Лариса Загуляева. Со быдэстэ «Мынам гуртэ» кырӟанэз. Кылъёсыз но крезьгурез Любовь Ивановалэн. Кошке калыкед улыны городэ, кылё мӧзмыса юртъёсмы. Тулыс чирдыло уӵыос, сирень сяськаен пылаське, куке но татын шудылэ вал арган, ой, кыӵе со вал кемалась. Тулыс чирдыло уӵыос, сирень сяськаен пылаське, куке но татын шудылэ вал арган, ой, кыӵе со вал кемалась. Туж бадӟым тау тӥледлы. Туж, таиз но гуртлы сӥзем кырӟан, кылем арын но тани «Итаысь италмас» кырӟанды вал, озьы ведь? Озьы. Озьы ик гурт палъёслы, дор палъёстылы сӥзем вал. Таиз но нош ик гурт сярысь. Гурт сярысь туж жаляса верано луэ, гуртмы пумен пичиоме, быроз, малпаськомы, калык кошке городэ, уж ӧвӧлэн. Соин ик туж жаль потэ гуртмы милем, соин ик ачиз, дыр, куриське сыӵе кырӟан но, крезьгур но. Кылем арын тӥ кыкнады кырӟады, дуэт сямен пыриськиды, озьы ведь, конкурсэ, туэ нылдэс огназэ лэзиськоды. Ну, милям озьы малпаммы, мон пыриськисько ик отчы, кытыныз ке мон луо отын. Ага. Мышказ. Мышказ, о. Ага, но вормись луиз ке, Лариса Загуляева огназ вормоз. Озьы. Солэн нимыз чузъяськоз, озьы-а? Мед озьы луысал но. Оскон ичи, но просто вот кырӟаммес милям поттэммы потэ, калыклы яра со. Вормон сярысь ум но малпаське. Озьы ке со, малпаське. Как бы, а тӥ ожгар удысын ужаськоды, плох тот солдат, который не хочет стать генералом, Лариса. Ну, сётскеммы уг поты, выриськомы, но всё равно осконэз ичи. Лариса, кызьы таӵе ненег нылаш ожгар удысын служба нуэ? Тон кырӟаны, дыр, кулэ, эктыны, дыр, кулэ. Ну, как бы кырӟан мынам действительно пичи дырысеным ик туж кырӟаме потэ вал. Мамен кырӟаса но ветлыса улӥм, школаын дышетскыкумы но, собере студент луыса Дебёсский педагогический училищеын дышетскыкумы, отын тоже ансамбле ветлӥмы, удмуртской ансамбле. Ну, татын но тани армиын как бы служить тыса но всё равно. Погонъёсты но вань-а? Сержант. Как бы главная задача со милям — охрана важных государственных объектов. Но со сяна и тревогаос но луо. Бронежилет дӥсяса, автомат кие кутыса, секыт ини, толод вылтӥ но бызьылӥськом. Ненег куарадэс кылыса, син азе пуктыны шуг автоматэн бызьылондэс. Ну, ярам? Туж бадӟым тау. Мынам Любовь Александровналы дэмлан сётэме потэ. Кык арня ӵоже асьмелэн дырмы вань на, тӥ тани шуиськоды, осконды ӧвӧл, тӥляд осконды мед луоз. Осконды асьтэлы, и одно ик гайдэс азьлань карыса. Ну, мон учкисько ке, калык шоры, зал шоры, кыӵе реакциез луэ заллэн, милемды котьку но ӟырдыт пумитало, ярато милемыз, можно шуыны. Но оскон всё равно ведь учкись жюриос учко профессионализмез, профессионально кырӟан ми. Дыр вань на шуыны туртэ вал Пётр, о ведь. Поттэ со профессионализмдэс. Профессионал, а вала, главное, тӥляд сюлэмды и асьтэлэн шӧдонды мед учкоз котьку но кытчы ке но вылэ. А то тӥ кытчы ке но улэ лэзиськоды, сыӵе тӥни пессимистичный малпанъёслэсь мон тӥледыз куштӥськыны курисько. Кырӟан гожтыны мылкыдды ӧз сӥе ке, мылкыдды луиз ке азинтыны та удыстэс, кытын ке но вормон, со котьку но потоз. Калык яратэ ук, со самой валтӥсез. А собере ведь туэ зал но пыриське куара сётонэ. Тӥ со сярысь тодӥськоды-а ни? Озьы-а? Озьы. Озьы. Там вот, телевидение дыръя прямо. Вот залын пукисьёс куаразэс сётыны потэ. Учкыны лыктэм адямиос асьсэлэсь куаразэс сётыны. Шуод ик, пол вераськом, лэсьтыны. Туж умой. Пулысмелы да басьтылэ. О, туж умой. Сыӵе учкисьёс шоры. Со куараос ватсаськозы собере огъя тани шаерысьтымы куара сётон, сётӥсьёс борды. Туж умой. Ярам? Тау. Учком, ярам. Ага, дасяське. Пумиськытозь. Тау туж бадӟым. Тау туж бадӟым. Ӟеч. Ӟеч, да. Шуод-а? Кескечен. Ну, та коллективез ке лыдэ басьтоно, дуэтэз лыдэ ке басьтоно, мон соосын тодмо, ужъёссэс тодӥсько, но малы ке но али тани ужзэс кылыса, кылдӥз сыӵе малпан: куинь ужзы, и куинез но огкадь. Огкадь, прям одӥг кадь. Вот соослэн кыӵе ке но куараоссы золэсь ӧвӧл ведь. Озьы. Куараоссы золэсь ӧвӧл, но соос уг но верало, соос кырӟась адямиос шуыса, профессиональный. Гурез-а, мар-а, соослэн зэм но кыӵе ке но туж сыӵе лэймыт, мелодичной шуыса. Вот соин ик басьто кадь-а, мар-а, соос. Ну, и радиоын вот кылем ар кырӟанзэс курисьёс зэм но трос. «Итаысь италмас». Ну, со гуртлы сӥземын. Гурт калыклы матын тема. Висёнзэс, сюлэм висёнзэс соос та кырӟанъёсыныз усьто. Таиз но сыӵегес ик кадь потӥз. Ну, социальная тематика шӧдӥське. Таиз но кырӟанзы вуиз ке, мон оскисько, соос сое курисьёс одно ик луозы. Гурт калык ведь. Кин тодэ, гуртысь потэмъёс. Арлэн кырӟанэз вожвылъяське, наверно, пырыны луонлык солы кемъёс сюриз ке. Кин тодэ, о. Кыкназы куаразы умой чузъяськемын потэ. Огназ бездытгес кадь ведь чузъяське, ӵошен кутско ке, озьы, озьы. Чебер. Мон но шӧдӥсько сое. Уг ке но шӧдӥськы. Ӵошен кулэ просто кырӟан. Мыным огез гинэ кельшиз. Огез гинэ кельшиз. Лариса ожгар служба нуэ. Нылаш, нылаш. Ну, со дыре ик кырӟанлы инты шедьтэды. Ну, лэзём-а бон? Ну, лэзём, лэзём. лэзём. Света тужгес но чурыт куронъёс пуктӥсь асьмелэн туннэ, ведь. Кияса ёрослэсь данзэ уте Мария Бочкарёва. Кырӟан нимаське «Вордӥськем палъёс». Кылъёсыз Надежда Бочкарёвалэн, крезьгурез Владимир Бочкарёвлэн. Дораз ӧтё соос, ог часлы ке но, минутлы ке но, дораз ӧтё вордскем палъёс. Ог часлы ке но, минутлы ке но, дораз ӧтё вордскем палъёс. Мон та кырӟанэз тодмад? Тодмай, но мукет сямен кылӥсько вал, ой, Маша. Машаен ми одӥг гуртысь, анайзэ-атайзэ мон туж умой тодӥсько, дышетӥсьёссы со мынам. Машаез но пичи дырысеныз тодӥсько. Но мукет сямен кырӟан кылӥське. Анай-атаед тынад авторъёс. Авторъёс. Малы ке шуоно, ну, Маша дышетске консерваториын. Вот, и выльдэм кадь тон, выль каремед та кырӟанэз, а. Ну, наверное, дрожи. Калыкын вӧлмем кырӟан-а, мар-а? Ну, со гуртын. Гуртады. Соля гуртын со, Соля гурт сярысь со, мар-а. Консерваториын кырӟасьлы дышетскиськод яке кыӵе ке... Уг, мон консерваториын дышетскисько этномузыкологлы, со теоретик только в народной направленности. Мон али разбирать карисько башкир удмуртъёсты, соослэсь традицизэс. Вот, соя ужасько. Ну, ансамбльмы вань, конечно, Казанской консерватории. Тоже куддыръя выступать кариськом. Эстрада? Ӧвӧл, народ. Казаньын дышетскондэ йылпумъяса бертод-а, кылёд-а, мукет азе кошкод-а? Кытсы пызё. Вот. Нош ӧнерчиос таӵе кулэ вылэм ведь. Но малпасько всё-таки мон бертыны Удмуртие, малы ке шуоно, бигер ӧвӧл ке, секытгес. Милям, тодӥськод-а, «Элькуновидениын» паръёс но кылдыло. Тодматско татын, туганъясько. Озьы-а? Вань, о. Вот, ми ум тодӥське на со сярысь, Светлана Пикулева. Кӧня луонлыкъёс. Тау, Маша, мед пӧрмоз тынад малпанэд, мед быдэсмоз. Тау туж бадӟым. Тау. Мон тани огезлэсь гинэ кылӥ кадь, Машалэсь, ведь сыӵе пуктэм куара мон шуыны уг тодӥськы, уг валаськы, но сыӵе дырекъясь куараен, сыӵе мыным кельше, сыӵе туала куараен, а мар-а. Дӥсьтӥсьтэм шуыса. А вал дырекъясь тӥ кызьы шуод? А, валай, лэйкась куара. Мар со шуиське, кыӵе ке но со, ну, туала тани ӟуч эстрадаын но озьы ик кырӟало, ведь кыӵе ке тӥни сыӵе шудӥсь куараен. Зэмзэ но, соку ик адӟыны луэ адямиосты, кудъёсыз дышетско. Дышетско, кудъёсызлэн вань дышетскемзы, и тани куке мон адӟи, гожтэмын консерваториын дышетске шуыса, мон возьмасько вал та выллем куараез. Мон аслэсьтым осконъёсме Мариялэсь кырӟанзэ кылыса соку ик басьтӥ аслым. А мон ӧй. Мон но. Возьмасько вал бадӟымгес. Мон но. Может быть, куинетӥ курс ӧй на ай. И даже не куараез ласянь, да, куараез бадӟымгес. Мыным потӥз, куараез но кырӟанэз уг тупало. Вот Борис вераз мукет маримен кырӟало шуса манерен. И вот мар ке но мынам ӧз лякиськы огинэ. Куараез но, вот быдэстэм амалэз и кырӟанэз. Вот таӵе куараен мон яратон сярысь кырӟанэз кылзысал. А вордскем гурт сярысь тани Саллялась, «Боляк» яке мукет кыӵе ке ансамбль кырӟасал ке, мыным со вот сюлэмъямгес луысал. Ну, со мынам малпанэ, мынам шӧдонэ. Может, со али мукет сямен кызьы ке но вот валантэмгес вал мон понна. Аранжировка, Света, а вот кужыса, быдэсак ужез, может быть, аранжировка юн ӟеч? Тон кылъёссэ уд кылы ни. Мон туж шумпотӥсько консерваториын дышетскись асьме доры лыктэ шуыса. Ну, мон, зэмзэ ке, возиськысал, мед ас бордаз Мед ужасал на кадь, малы ке шуоно, консерваториын дышетскись мурт азе бадӟымгес куронъёс пуктӥськыны кулэ. Соин ик со медаз ӵошатскы соосыныз, кудъёсыз дышетскымтэ, но вот асьмеос луонлык сётӥськом потыны сцена вылэ. А вот солы бадӟымгес куронъёс пуктэм потэ. Ну, тӥ тросгес. Ымзэ усьтӥз ке, ваньмыз мед усёзы, о. Вот озьы мед кадь потэ. Озьы луоз ай, дышетсконзэ йылпумъяз ке, мон. Ну, малпасько. Ярам, тӥ тросгес, соин ик. Лэзиськом али. Лэзиськом. Пичи Пурга ёрос вожвылъяськонэ поттэ «Мылкыд» ансамблез. Кырӟан нимаське «Тонэн артэ». Кылъёсыз Надежда Фёдоровалэн, крезьгурез Фаина Ивановалэн. Ух, задор ук. Сётӥзы ке, сётӥзы. Туж, куараоссы но золэсь, кужмоесь. Тӥ ваньды культура удысын ужасьёс-а? Озьы. Куараосты пуктэмын, нимысьтыз дышетскемын тӥ та улӥсьтыз. Ага. Ӧвӧл. Нокин но дышетскем. Кин куараосты тазьы огазе пуктэ? Кырӟанлы. Уж, ваньмы ӵош. Ну, кышкаськоды-а, сюлмаськиськоды-а? Туж сюлмаськисько. Кин ке дунъяз ни-а, шӧдӥды ни-а, кызьы пумитало та кырӟанэз? Ми тазьы ӧм на кырӟаса ветлэ на ай. Гуртоосты азьын? Чужак выль кырӟан? Чуж выль кырӟан, но али тани дышетӥсьёслэн нуналзы вал бере, соослы кузьмаса кырӟам и мӧйы калыкмылы кузьым кырӟан. Нырысетӥ дунъясьсы Фаиналэн анаез шуса. Озьы, озьы, озьы. Ну, мар шуиз, мыноз шуиз-а? Ну, нормально шуиз, калык пе, калык пе дунъялоз шуиз, мыным пе яра шуиз. Ну, ярам, калык пе мыноз шуиз бере. Ми но мыноз шуом дыр, тани кенешом ай. Озьы мед луоз. Тау. Тау тӥледлы. Мед пӧрмоз. Тау. Тау. Озьы потэ дыр, о ведь, котькинлы но ас палъёсысьтыд тужгес но мусо, тужгес но чебер, тужгес но быгатӥсь. Мынам кылъёсы ӧвӧл. Таосын куараоссы золэсь мыным туж, прямо и сыӵе пуктылэм куараос кадь соослэн. Туж умой чузъясько огъя. Тупало ведь. Чебер мынэ. Мон тани аслым кызьы лэсьтӥсько йылпумъян, мар ке кельше-а, уг-а. Если ке мугортӥ юзыръёс ветлыны кутско, значит, та кырӟанын но ветлӥз ведь. Вань. Та кырӟанын как раз со юзыръёс кошкизы. О, мар-а? Уг тодӥськы маиз, но мыным кырӟамзы, ну, куараос ласянь, наверное, тужгес но яраз. И куаразы ик, наверное, ас палаз монэ кыскиз дыр. Вот. А мон малпай, та тулыс, Петыр, мылкыдзэс юнме ик оло басьтӥм-а меда шуса. Ӧвӧл. Со кадь ик яркыт ӧз поты мыным. Ӧз кадь поты-а? О. Ну, малы ке шуоно, асьмеос быдэссэ но ӧм кылзэ на, собере крезьгур шудэм улсын мукет кырӟан чузъяське, кыкетӥез. Ну, со сяна, Элькуновидение возьматоз ай. Собере тани куараоссы борды мон ватсасал на. Удмурт кырӟанъёс пӧлын сокем ик трос ӧвӧл лӧпкытъясь, бурдъясь кырӟанъёс, мылкыд сётӥсь кырӟанъёс. Таослэн вот тани «Тулыс мылкыдзы» но асьмелы соин кельшиз ведь. Таиз но кырӟанзы соин но лӧпкытӥз монэ. Мыным кельшизы. Мыным но туж кельшиз, мон соглаш, и калык сразу кельшытоз, яратоз потэ. Басьтоз кадь сюлэмаз. Басьтоз. Пичи пурга, басьтӥськом. Вавож ёрос понна кырӟа Екатерина Краснова. Кырӟанлэн нимыз «Сёт мыным, Инмаре, кышномурт шудбурдэ». Кылъёсыз Нина Ефремовалэн, крезьгурез Елена Дементьевалэн. Озьыен шудбуро нылкышно луиськод, ужамъяд но кырӟам куараед жингыртэ, оло нош куректон бӧрдон дэръяськод. Тау. Тау. Туж тӥляд мур пуштросо кырӟанды, кызьы «Сёт мыным, Инмаре, кышномурт шудбурдэ» шуыса нимаське, о. Озьы. Ага. Зэмос удмурт кырӟан, удмурт нылкышнолы тупась кырӟан, нылкышнолэсь дуннезэ возьматӥсь кырӟан. Чебер кырӟан. Но тӥ банкын ужась. Озьы. Кырӟаны яратӥськоды ваньмон дыръяды. Озьы луэ. Ага. Элькуновидение кин чектӥз, кызьы? Ну, куаретӥз вообще РДК, кӧня ке малпаськи. Тодо вал кырӟамдэс озьы. Ми соосын ӵош ужаськом. Соос милемыз ӧтчало концертъёсазы, ми ветлӥськом, юрттӥськом соослы соин. Ну, асьтэос учкись сямен но, шуом, висись сямен но Элькуновидениез чакласькоды-а? Азьвыл али. Чакласько, кылем арын голосовать тӥм, но ми тоже прям поддерживали. Ага. Соин учкиськом. Татчы Ижкаре но ветлӥськоды-а, яке телевизор пыр гинэ? Мон вообще нырысетӥзэ, малы ке но телевизортӥ гинэ учкиськом но голосовать тӥськом вал. Ага. Поэтому со мынам нырысьсэ. А тӥ понна висисьёс туэ трос-а лыктозы? Лыктозы. Бадӟым автобус басьтӥзы ни. Со мылкыд сётэ уго ведь кырӟасьлы куке. Со мылкыд но сётэ, и со тоже бадӟым ответственность но озьы ик сётэ. То есть мон куректӥсько ни, о ведь, что, чтоб не подвести соосты таре, умой кырӟаны, соин. Ну, мукет ласянь, мар ке ӧз ке пӧрмы, соос уз аналтэ тонэ, соос бордаз шуса. Озьы, озьы луоз ини. Пыр ик соослэн кыӵе пырозы. Мылкыдъя кырӟан, одӥг Элькуновидение пыриськись адями вераз, кылемаз, пе, мылкыдъя ӧй вал кырӟан, шуэ со. Соин ӧйгес кадь пӧрмыты, шуиз. Нош тӥляд та кырӟан. Мынам мылкыдъя кырӟан ӧз ке лу, мон со уг кырӟа просто. Со, значит, мукетызлэн кырӟанэз, мед мукетыз сое кырӟалоз. Марло мукет адямилэсь со кырӟанзэ басьтыны соку. Валамон. Тау. Тау. Тау бадӟым. Вот вань кырӟан, кудӥз чакламын таиз адямилы, соиз адямилы, куинетӥез адямилы. Вот интыяз тани кызьы нимыз вал? Екатерина Краснова. Екатерина и кырӟан прям ог-огзылы тупало. Соя. Мыным прям озьы ик. Тусызъя шуко. Тусызъя, лулпушызъя, улон шоры учконызъя, вообще улонызъя, шуом. Вот кырӟан солэн. Мыным озьы ик. Мыным али юзыр-кезьыръёс кошкизы та кырӟанъя. Куараез туж чебер нош ик. Мон тоже чылкыт. Куараез чылкыт, кыӵе ке но мур со. Сыӵе, кызьы со нимаське, бархатный женский сыӵе. Грудной. Прям женский голос, прям сыӵе. Туж бордаз кыскись. Вот зэм но вот луылэ озьы, тани кӧня ар чакласьком ни, о ведь, татын павильонын, студиын кылзӥськом, и залын, сцена вылын бадӟым, соос туж пӧртэм сямен чузъясько. И вот медам ышысал солэн тани та чеберлыкез куараезлэн сцена вылысен. Озьы, вот кышкан зӥбыны быгатэ, уг шымыртыны быгатэ. Оломаиз, оломарлы но, вот пӧртэм сямен кылӥське. Озьы. Луылэ, о. Таиз кырӟан сярысь мон озьы ик пумит номыр вераны уг быгатӥськы. Кельшиз. О, мыным но кельшиз. Возьмалом озьы. Кельшиз, мый. Басьтӥсько. Вавож ёрос нош ик пыриське. Азьланьзэ утэ Сергей Ефремов. Кырӟан нимаське «Вуюись вылын». Кылъёсыз но крезьгурез Сергей Ефремовлэн. Улыны ӧй быгаты тон тэк, вань, вань малпанъёс лобо дорад, вань, вань сюресъёс но сюлмад. Учке синъёсам, усьтэ сюлэмдэ, вай яратонэ мыным кидэ. Ӵош синме ӝутском, шуныт зорен шудом, вуюись вылын ӵош эктом. Вуюись вылын, вуюись вылын, вуюись вылын ӵош эктом. Туж бадӟым тау, Сергей. Тӥ воксё фермер уждэс ӧд куштэ на? Воксёлэсь ӧвӧл но, музъем гырысько на. Ага. Хотя мон ужме воштӥ, но музъеме мон вылэ кылемын. Отчы но, татчы но стараюсь вуыны. Мар табере кариськоды? Ну, мон али Стеньгуртэ заведующим Стеньгуртским клубом кутски.